An hawng ka tingtir hi an tlûnah khuazing kan Pathian min hen lâwmthu ka hawng tlun na. Tin, thu masa kam nih khat lek sim ka duh chu Tlanglut Kût International Bawm Culture Meet tuzân lei ah khuasung mi leh mikhua leh lai hawng kaltu tla zawng zawng hi kan khuazing kan Pathian min hen nan ek te hen chibai kan nan bûk na. Leh tunah chun Pathian lusui bu thenhlim Sâm tluan 127-na châng 1 leh châng 2 thu kan rel lai. Pathian nih in a sak lo chun a saktu tla rianṭuan chu a thawt asi. Lalpa nih khuapi a vêng lo chun a vêngtu tla chu a thawt cho asi. Nungnâk ding hen hamh takah rian nan ṭuan. Zîngtê thawk hen tlai takah it khawm zei khawm si lo hen Lalpa nih amah dawtu tla a it liau khawm ah a awm vima na. Lalpa lakah a aw ngâitu tla chu Pathian thusuaknâk an a ting. Na rianṭuan nih na thil herh tla a tum lai, na lâwm lai le na sûl sam a tluang lai. Amen. A thu thianghlim kan siar, kan ngâithlâk tâk te Lalpan a thar hen bawngmal kan sâwm piak seh. Thla kan cham lai. Lalpa kan Pathian, na khuaruatnâk tla, na vêngnâk tla, na ruinâk tla a ting hen tuzân sung ma in leh lo nu leh pa kaltâk hen hi lai ah kan phun sunhsaknâk leh nundamnâk dingah hun timhtuahtu ruattu tla kan Pathian, na khuaruatnâk le na vêlneihnâk tla kan tawng hi rokual kan ti hen kan a lâwm hen na sinah lâwmthu kan nan tlun. Lalpa, chu cho si lo hen hi kan program kan ṭannâk a bul thawk hen a tâwp tiang hen nangmah umpinâk leh i vênnâk, harsatnâk kawng dangdang nganfâknâk tla lak khawm ah nangnih hawng kan vêng, hawng kan umpi hen. Hi kan hun zawng zawng hi nangmah rokualnâk leh thiltikhonâk tla lattir a, kan phun leh kan ram a rang leh hi lai hawng kaltu tla rang zawng zawng ah na malsâwmnâk, nangmah kan theihzualnâk leh nangmah aw kan theih hen, na sinah lâwmthu sim tlun vima ding hen kan hun leh kan tik tla nang kan kûr ri piak hen na kutah kan ap asi. Kan hun zawng zawng nangnih rokualnâk tla, chawnglâwmhnâk tla ting hen tuzân lei ah na kutah kan ap. Kan Lalpa duh tak Isua Krist min hen kan nan tlun asi. Amen. Hun ser kan hawng mang piaktu Upa Phiarnin Khawmawi tlûnah lâwmthu kan sim. Tuah chun mikhua lâwmhnâk kan nei lai le, Pu Lalthanzuala President, BSA Khawmawi Branch kan sâwm lai. Second International Bawm Culture Meet 2025. A hun takah kan hawng ruai lengtu Pathian sawr hen um seh. March ni 19 thawk hen ni 22, 2025 ah khan Bawm Cup Bungtlang hmun ah mang asi le, chumi kal zel ah kan hruaitu tla, MBSA hruaitu ho hen Khawmawi ah thil pawimawh kan simnâk ah Second International Bawm Culture Meet a duh mi rang deih kho ti kan theih le, Khawmawi kan VC tla leh NGO hrang hrang bâk ah BSA ah ka thawhpui te nen thil kan sim ho le, he meet hi deih si ta hlah sila ti hen kan deih le, khaw tam tak ning an deih liauah Khawmawi ah Second International Bawm Culture Meet kan MBSA hruaitu te duhsakna chang ah kan han dawng thei hi kan lâwm hle a. Hmasa in MBSA hruaitu tlûnah lâwmthu kan sim. A hmasa ber ah chuan kan khuallian kutpa, kan CM te, kan bialtu MLA Pu Papuia te, Pu Zangura te leh Pu LT te bâk ah Pu Sanghuliana te, he Second International Bawm Culture Meet hmang tûra Khawmawi ah an lo kal dâwn avângin lâwmthu kan sawi a, BSA Khawmawi chuan kan welcome na asi. Tin, khawkip tawk hen hawng mi, Bawm Mizoram khua hrang hrang ah Bawm um mi, tusûn thlengkim ah mang ah hawng mi zawng zawng leh lampi ah thang mêk mi leh mizân thawk hen hawng mi zawng zawng tlûnah Bawm Khawmawi aiawh hen lâwmthu kan sim le kan welcome na asi. Khawmawi ah kan châm chhûngah taksa leiah harsatnâk emaw, kan din leh ei ah emaw, kan itnâk dihkhun thu hla ah emaw, kan puanthuah thu hla ah emaw, harsatnâk leh thil dang ah buainâk tâwk mi kan um chun, kan BSA hruaitu emaw, kan reception counter ah emaw, Theihtir si ta sela, a rang leiah hmalâk kho asi ding hen mikhual, kan unau tla, zirlai pâwl, khawkip thawk hawng mi zawng zawng kan a ngêr na le, thlahrung lo hen kan châm chhûngah mahni khua hâwi ah ngei ah tlângnêl tak ah um ding hen kan sâwm na asi. Kan taksa leiah harsatnâk, damlohnâk emaw, ei sual, din sual tâwk kho kan si. Kan ei in a bang lo vang khan, chuvang chun, hang harsatnâk tawng mi kan um chun medical duty ah a report ta sela a rang leiah ti kha kan sim duh le. A tâwp ber ah chun, Khawmawi ah he meet hi ni hnih chhûng, tusûn hen ni thum chhûng kan châm et le, kan rilru, kan ngaihtuahnâk, kan duhzawng a bang lo hâwi vang khan, a bang lo vang khan buainâk, zu ri vang emaw, zei emaw vang ah buainâk siam, Khawmawi khawtlâng ah a rem lo le, khaw chhûng mi leh khual khua thawk hawng mi zawng zawng kha buainâk siam kan um chun police station hnai ber ah kan a thawn zêl et le, lâwmhnâk thu kan sim pah hen kan a theihtir asi. Khual khua hawng mi zawng zawng hi program tluang tak ah mang chiau ding hen duhsaknâk sâng ber kan a lân asi. Lâwm e. Pu Lalhrizuan, Khawmawi BSA Branch, tlûnah lâwmthu kan sim. Tuah chun cultural meet kan mang mêk mi awngnâk kan nei lai le, ho hi ka dawng mang piak ding hen Pu Lalchhuanawma, VCP Khawmawi, kan sâwm lai. Hmasa chemah chun, hun sawt tak thawk hen kan ngâk mi Tlanglut Kût leh Second International Bawm Cultural Meet 2025 kan hruai tlengtu Pathian tâwn ah lâwmthu um seh. Tu hin ah hin a tampi hen lâwmthu simnâk kan nei lai le, tawitê hen, hi kan khual lian hawng ding tla zawng zawng leh, himi Second International Bawm Cultural Meet mang ding khawtin thawk hawng mi tla leh organizing MBSA hruaitu nan zate hen Khawmawi Village Council ning chibai kan bûk na asi. Himi kût hi hmun hrang hrangah um mi u leh nau, kan Bawm, kanmah hnam Bawm, Mizoram hmun hrang hrang, sim lei, hmar lei, sak lei um mi tla kan fuankhawmnâk sinah asi hâwi tê hen. Tusûn ah hin, he thawk hen, a um mi hun kan mang a dawng tiang hen, Pathian ning damnâk hrisêlnâk hawng kan pêk sela. Tin, himi hun sûngah hin buainâk harsatnâk nan tlûnah um lo ding hen Pathian vênnâk um ding hen kan duhsaknâk kan lân na le. Tin, himi hun ah item neitu zawng zawng leh program mangtu zawng zawng ding lakah, nan na buatsaihnâk Pathian nih malsâwmnâk ṭha tak lem ding hen duhsaknâk kan lân na. Tin, a um mi program kan mang mi zawng zawng hi, kan u, kanmah, kan dihlak, a ui na a hawng mi leh a hawng lo mi tiang hen, Mizoram hmun sûng mi leh a lêng lei um mi tla, Bawm um mi vialte, kan a pumkhatnâk, kan a zângfahnâk a zual deuh deuhnâk ding a um mi hun hi mang ding hen kan sâwm na le, a dik leh a bul thawk hen a tâwp tiangah, tin tak mang ding hen, a mi hun hi ka awng asi. Tin, a mi Bawm Culture, MBSA hi Pathian ning mâilei ah hruai vima sela, fimnâk leh damnâk Pathian nih pêk vima na seh ti kha duhsaknâk kan lân na asi. Ka lâwm e. Kan meet kan hawng piaktu Pu Lalchhuanawma, VCP Khawmawi tlûnah lâwmthu kan sim. Second International Bawm Cultural Meet mang ding hawng mi tla palai zawng zawng nan tlûnah tuzân lei hin MBSA General Headquarter ning hen lâwmthu kan sim na asi. Chun, ka sim duh mi chu, VC, Khawmawi khawtlâng mi nan pêknâk ropui hen ka muh le, pandal nuam tak kan mang khonâk hi VCP, VC hmalâknâk ti kan theih le, NREP thawn bang pandal nan sak ti kan theih le, nan tlûnah lâwmthu kan sim ti kha ka sim duh le, khawtlâng mipi nan pêknâk zawng zawng tlûnah khan MBSA General Headquarter ning hen lâwmthu kan sim ti kha ka sim duh asi. Tuah chun a vawr na hlir kan zoh lai le, kan program ah khan chun Bungtlang South Branch ti asi le, khawmsele an remchâng lo vang khan Mawngbu Branch ning hun an hawng mang asi chu tuah kan sâwm lai. Vawmpi ka kah e, vawm ka kah e. Vawm kuai e, ka pa lo ti ne vale. Tluang khung tuk lo lo. Pasal e, ṭhat lai dah tlang leng e, than lai dah sung o. Mawngbu Branch hmun ah Mawngbu Branch tlûnah lâwmthu kan sim. Lasa kan ngâi châk maw? Tuah chun kan theme song kan ngâi lai le, Zion Ramnghâk Mawi, BSA Branch Khawmawi kan sâwm lai a. A hmasa hen chibai kan bûk nawn na asi. Theme song kha kan thiam chiau lai le, kan thiam chiau ding ka rêl leng zâwm chiau a, hawng sak pî chiau a. Bâwm fa kan si, ti lai a. Mâ zing Pathian i hnuah ah khan murui tam hen a siam le. Kum leh ni a kal vima chun, bâwm murui bâwm fa khawm hawng kan ngîr. Bâwm fa kan si mu, rui dang kan si lo, hun dang tla ngâk hen. Kan ni bâwm hi, kan mêlṭha kan tha a nuam. Bâwm fa kan si lo maw, kan na bâwm chiau lai. Kan bâwm hun rang ah si thil ṭha, zei rian chem me kan thiam fing na khi bâwm phun rang. Kan mang vima lai unau leh tla. Bâwm fa kan si mu, rui dang kan si lo. Hun dang tla ngâk hen. Kan ni bâwm hi, kan mêlṭha kan tha a nuam. Bâwm fa kan si lo maw, kan na bâwm chiau lai. Mun kîr pah hin um khawmsele, bâwm phun unau ver. Sing lei mâ lei zuah lei tak lei, um bî hen khawm lai ri a zawn kan si. Bâwm fa kan si mu, rui dang kan si lo, hun dang tla ngâk hen. Kan ni bâwm hi, kan mêlṭha kan tha a nuam. Bâwm fa kan si lo maw, kan na bâwm chiau lai. Bâwm murui tau lo hen chu. Murui dang a ti lo ti. Hun dang chu hun dang asi le. Bâwm chu hun dang murui dang kan si. Nula Zaite tlûnah lâwmthu kan sim. Tuah chun a mêl theihtirnâk leh palai lâwmhnâk Pu Vanlalpêk, Assistant Secretary MBSA thawng kan ngâi lai le, a um mi lim hen phun lâm zohtir ding hen BSA Khawmawi Branch Cultural Group kha an hawng ready ti la. Pu Vanlalpêk a, na sâwm ang. Pu Chairman, ka lâwm. A masa hen, Tlanglut Kût leh Second International Bawm Culture Meet 2025 mang ding hawng mi zawzawng tla, MBSA General Headquarter ning hen chibai kan bûk na asi. Hi hun hi nuam tak mang ding hen kan sâwm na asi bawk. Kan theih rawh hâwi hen, tuzân hi tlingkim zân asi le, masa kan vice nih hawng sim hâwi hen, Thuithe Zawl an hawng tling kho lo le, an hawng tling nu an hawng tling ding beisei la le. Khan chun, tuzân hawng tling kho lo mi Mual Buel kha thâi ah an hawng tling la le, nuam tak hen âuko thi kan mang tin la. Buainâk âmen siam lo ding hen, MBSA General Headquarter ning kan ngiar na asi. Bawm tak hen kan ti la le, hi hun hi kan mang chiau tin lai. Kan thupi a kan muh hâwi hen, phunsaknâk hi phun damnâk asi ti kan theih le. Tu tang kan program ah hin, Kûtpa Mizoram ah lal ber mi CM Pu Lalduang kan sawm kho le, kan khua lian ah Pu Zangur, le Pu Robert Romawia kha masa i BSA President Khawmawi nih hawng sim rawh hâwi hen, Pu Robert Romawia hi Governor nih thil pawimawh ram le hnam thil ah Delhi lei ah a fial le, kan program a ngâi pawimawh mi si lo le, a ṭul zawknâk asi ruangah kan program lei a hawng kho lo asi. Voi tam tak MBSA tâwn ah hawng thupha a châwi. Pu Robert chungah hawng kan lâwm aw. Ka zoh vang vang le counter number kha a bel mi la, tusun ah bel ding hen kan ti na mi kha. Hi nih counter number 1 si la le, hin counter number 2, 3, 4, 5. Hi le hi, a sîr ber ah mi all NGO hawng an to la le. Aw chu public ah chun mipi zawzawng to la. Hi le hi kan masa kan va sim hâwi hen. Joint Headquarter le Sub le Branch OB tla nan to tin la. Hawng sim zel la le, masa kan theih rawh hen Pu Robert chungchâng kan sim rawh le. Khan chun, uap tuah Pu Lalramlian, bialtu MLA, le Pu HC Thawmlian an siat ti kan sim masa duh le. Khan chun kan zawngzâ theih ding hen, khua kan sinâk hen, tiva a âumen kan lo ding a, kan tla suat pal la. Tla chun ti liau thiam lo mi kha a buaithlâk si, kan sat man si la kha vang a. Tiva, i ngin pui tlâk le hi âumen kan lo ding an theihtir na asi. Tua chun, i mêl theihtirnâk kan hawng nei la le, MBSA General Headquarter hruaitu hawng sim la, OB hawng tla masa hen, i kan President zâkâi tak Pu Stephen Rutland hawng dir rawh le. To ngâk zel mi rawh. Vice President Pu B Lalramsan. GS, Pu Remrikhum, na kho. KAGS, Vanlalpek, ka si le. Kan Treasurer, Pu M Lalhunthar. Kan Finance Secretary, T Lalmuanzuali. Appointed Secretary, Lalrempuia. Culture ah kan Secretary Lori Vanlalhruai. Tuzân ah ECM, MBSA ECM zawzawng dir u ne. Lo kai. Tua chun BSA Joint Headquarter Lunglei hawng mi zawzawng kha dir u ne. Lunglei khawh hen. Report hâwi kan theih u kha mi 11 an si le dik ma. BSA Joint Headquarter Lawngtlai. BSA Joint Headquarter Chawngte thawh hawng mi. Lawngtlai hi 25 an si le dik ba, hawng belh min an um maw? Mi 27. Chawngte kha update ber hawng sim mai la. Chawngte kha mi 13. BSA Sub Headquarter thawh hawng mi zawng zawng kha kan dirtir na la le, masa hen i luk Chawngte Sub Headquarter Chamdur Project tak a um mi Chamdur P Branch dir u ne. Dung le i ngan muh na ko tan le si. 23. Parva 3 Branch. Parva kha dir he pun e. Mi 21 dik maw? Mautlang Branch. Vathuampui Branch. Ka sim lim ka kut beng zel ua. Kut beng han an uar lo ke. Sub Headquarter Mualbu tanga um mi ho. Mualbu Branch. An hawng ko la le masak sim rawh ho hen. Ka chu beng lo ding ka chu. Ka chu thai an hawng chu thai. Kan fai na tin lang chu. Munlai Branch hi Chawngte an bet le. Lawngtlai. Joint Headquarter Lawngtlai tanga um mi ho a. Sub Headquarter Munnuam. Munnuam mi kha dir a pu kan thei na kha. Sub Headquarter Munnuam tanga um mi Khawmawi. Khawmawi chu nu khawng sim fawt tin la. Sub Headquarter Bungtlang South Branch kha dir u ne. Tampi na, tu tak sum re. Enkawnpui Branch. Ngengpuitlang Branch. Ani lampi an um mek le an hawng tleng vat ding hen beisei phawt na. Sub Headquarter Mawngbu tanga um mi Mawngbu Branch. Lo man lo bak phak lo chiat. Bungtlang an to. Tuithumhnar Branch. Ani masak sim rawh hen an hawng tleng lo ria. Kan upa tla BCA hruaitu hawng dir u ne. Hi ne mi hi chi ruam. Hi ne, Pathian mi. Pu Bi Lian Sang. Pu Bi Biak Rem. Hello. Khan chun. Hi le hi nam pawl thawk kan um e. Secretary, General Secretary, dir na. Bawm hi ka san miak lo ka chu. Kan president hi kan theih rawh he nam pawl hrang hrang pasarih ah hruaitu chairman ber asi ti khawng sim duh e. Khan chun kan artist ho khawng dir khat pun e. Kan guest artist ho kha. Masa kan ra, kan ngâi rawh hen, Zaite chu. A ming pum ah, kiang chu ming pum hawng. Kha zawng kha report hawng pêk khawm mi asi. Ka lâwm. Pu Vanlalpeka, Assistant General Secretary, MBSA, tunah lâwmthu kan sim. Phunlam kan zoh châk ruah maw? An lam thiam kan ti maw? Bak seh. Zero. MSU, tawm tu zawng zawng dîr u ne. Masa program si ta kan muh hâwi hen. Hun ser mang tu chum ving wah le Upa phiar ni. Hi le son ving zem zem mai nang hi. Mai lang tawng ko rawh. Tuzân program chu light tak he kan mang tin la. Ti hawng sim duh le. Kan VCP kha, Mawi VCP kha, zun ram thir le, dîr tir lo na mei la le. Masa ka pêk kim lo mi introduction. General Headquarter chu tâwp ber si lak ti bik kha. General Headquarter thawk hawng mi zawng zawng tla kha dîr hrep u ne. Mêl sia ber mi kha chu tâwp ber an ti em kha. Dîr u. General Headquarter thawk hawng mi zawng zawng tla kha. A dîr ta chu ma lo hrim thei na ko. Dîr u. Thu nan awi lo che me aw. Tuzân chu masa sim rawh hen program light tak he kan mang tin la. Khan chun a tâwp ber ah chun kan hun mang ding hawng kal mi zawng zawng tla dîr lo mi nan um la. Kha kha tuah dîr hrep ding hen kan ngîr na asi. Masa ka sim lo mi ho zawng zawng kha dîr hrep u ne. Kha zawng kha si mai a lo. A lak lo tuk le, ka thu sin ha ka tâwk ving le. Hun lam kan zâ mi kha nan thiam kat le BSA branch cultural group te nan tlûnah lâwmthu kan sim, nan pêk na khi ropui kan ti. A men a sum lo ding a, lam kan duh chun lam hia ding a. Tuah chun thusimnâk, thusim kan ngâi lai le. Pu HC Rualkhumthanga, President BSA General Headquarter, hun lai BCA, a awi le mah hin lasak Lalthapari, BSA, Bungtlang, Bungtlang. Bawm Cultural Meet 2025 palai hawng mi zawng zawng tla tlûnah lâwmthu ka sim le chibai kan bûk na asi. Ruah kha sûr rawt maw ka ti le, hawng kan ngam chiah lo mang e. Sûr miah lo no lah, kan a buai deuh la maw ka ti zau mi kha asi le. Khamsela Pathian umpinâk zârah, a ning takin tuzân lei ah zân khatnâk program kan mang kho hi a lâwm um ka ti kher le. Bawm ring hi kiam ka ngaihtuahnâk meimei lakah chun thusimnâk le lâwmthu simnâk hin chun a bul ka ti ngem le. A titinâk chiah hin Bawm ring hi asi bang ka theih chungem ah. Sikhawmsela kanmah ringah si tâk si ah chun a dawh maw, a dawh lo maw. Tuzân lei hin kan MBSA Secretary nih khan Bawm ring ring chil ding a ti bawk si vang khan, kannih BCA nih ngaih chuang chun Bawm ring hi kan uar a poimaw em em le. Tulai ah kan ṭhalai tam tak kanmah ring khawm kan zahpi zau rawh vang hin thungâi hin a poi ka ti le. Tin, introduction, BCA thawkah hawng mi kha kan vai, kan senior advisor Pu Piangenga Saizawh kan theih kho zia ding hen chun V Kungte a pa asi le. An pa fa hen an hawng le, Aohiram kuamah hawng ding hen harsatnâk deuh hlek an nei le, tuzân lei hin an pa fa hen an hawng tel kha lo le, poi ka ti em em mi asi, an tlungnâk ah an um asi chu. Kan secretary Pu V Liansanga te le hi ramah Pu Biakrema, Pu V Biakrema, anih hi BSA Joint Headquarter Chawngte ah senior advisor asi le, BCA lakah executive committee member asi le. Pali, pathum, Biakrem hi thawk palai hâwi asi chu. Pali hâwi khawm kan si kho chu. Le, MBSA nih thusimnâk ding hun si tak mai hawng kan pêk bâk ngem le. Hmunnuam ah First International Bawm Cultural Meet ah khan BCA thawk hen kan kal le mi pathum a khawleu khawm khan, President ka si fawn le thusimnâk kha ka nei rawh le. Tu hi ka voi nihnâk ding asi le, hawng kan sâwm zel bâk le lâwm um hawm ka ti viau le. Tuzân lei hin lâwmthu simnâk ding hi a tam kher hen ka theih le. A masa ber ah chun MBSA hruaitu tla tâwnah lâwmthu sim ka sim mawlh mawlh mi asi ti kha hawng kan theih piak u sela. Tin, aw hi hi, Meet tlung takah kan neih khonâk dingah hmun hrang hrang aṭangah BSA branch hawng mi tla tâwnah khan lâwmthu ka sim le. Nannih ho kha hawng lo u sela, tuah kan meet hi kan hlawhchang asi mai. Chuvang chun kan zong hen aw hi meet ti hlawhtling tu chu kan si hlak asi ti kha kan theih a poimaw in ka theih le. Tin, a bik tak hen Khawmawi branch le NGO te le VC te an lungrual em em ti kan theih le. Pandal nalh tak mai, Aizawl Chapchar Kût liau pandal kha a bang ka ti zau le. Khawmawi ho kha nan fak um ka ti ngawih ngawih mi asi le. Tuzân lei hi thusim ding tam tak ka nei le, kei hi thusim lâwmthu sim khawm hi ka thiam vak lo le, ka ring hi a luh khalh luk ngam le, nan hawng theih thiam piak kha ka duh mi asi. A masa hen BCA hi kan theih rawh ngem le. Aw hi Khawmawi khua ngei ah khawm hin kum 2000, sorry, 1990 kum khan BCA conference kan neih ruah chu. Aw chu liauah ka thei reng mi pakhat chu Pu Thangmawia, tulai nungâk tlangvâl chun nan theih lo rawh mai thiam le, 1990 kum daih mi kha asi rawh le. Field khawm hi nan nei lo rih asi chu. Pu Thangmawia kha tuhin a dam maw chu ka thei lo le. Mizo ring hen nihsuak thu, Mizo ring kha a thiam lo em em le, Mizo ring hen lâwmthu an simtir chu. Tusun ni tiang hen ka ngaihtuah hen chun ka nih a suak ngem asi chu. BCA hi ka sim lai le kan chanchin tâwm hen. BCA chu Bawm Cultural Association ti asi le. Cultural lam zawng zawng chu kan mawhphurhnâk si âwm tak asi. Tusun ni khawm hi International Bawm Cultural Meet ti si le. Kannih chu nu le pa chan chang ah kan chang rawh le, an zîng ah mikhual pakhat hâwi ah kan hawng kan sâwm chauh si chu ruah chu. A chhan zei vang me kan ti hen chun, kan chak lo em em le. Kan headquarter chu Hmunlai asi le. Hmunlai thawk hin thil ti hi a har em em le, sum le pai kan nei lo hen chun zeiman kan ti kho lo asi. Tin, kan dirh chhan ka sim nawlh lai le, ngun takin ngâi u sela. BCA hi 1985 ah e thawk hen Chawngte ah an dirh mi asi chu. A chhan le a vang chu Mizoram sawrkar thawk hen Bawm lâm saw ding hen thawk hen kawh fo ngem chu. A huaihawttu le a zaizâptu kha kan um lo fo ngem le, a buaithlâk em em ngem le, kal lo theih loh dîrmun ah kan dîr hun te kal kan duh ngem bâk bawk si vang khan. Tin, cultural dance saw ding le entir le zotir ding khawm kha kan neih tho bâk le. Aw chu bang vang chun, zei khawm khawm sela Bawm Cultural Association hi dirh a ngâi rih me an ti le, kan u le tla nih khan an dirh mi si chu. Tichun 1986 khan Mizoram ah Firm and Society ah registration kan ti le, 1986 ah asi chu. Hmunlai chu headquarter ah kan siah nghet mi asi. Tin 2010 ah khan Silver Jubilee headquarter Hmunlai ah kan mang rawh le. Kan dirh tîr vêl khan chun kan phur em em le. Cultural lâm chi hrang hrang khawm kha Hmunlai ah khin kan saw ngem bâk le. Chuti liau chun kan neih ang ang khawm kan thah ngem bâk si chu. Lian tak hen kan mang ngem le. Souvenir khawm kan suah rawh le. Tin, Bawm Customary Law khawm kha kan siam le. Inkaihhruainâk dân khawm kan siam le. Bang hâwi chun 2012-13 vêl thleng khan chun kan kal si ngâi ko le. Bawm khua hrang hrang ah BCA dirh ding khawm hen ruahmannâk kan siam ngem bâk le. Sikhawmsela, harsatnâk tam tak kanmah lei ah kan chak lo vang sela chu. Unit khawm kan dirh kho lo hen tu ngâi châng hi chu, kan registration, Mizoram ah registration hi kan nungtir hram hram asi chu. Kan kal kho lo rawh le. Chuvang chun kan registration hi a thi lonâk dingah headquarter Hmunlai ah OB le Executive Committee hi chang chang ah kan thukhawm zauh zauh chauh si chu. Aw hi hi MBSA nih cultural meet an buatsaih ding lakhawm hin committee nâk kan neih le, General Secretary, GS le President kalna seh hawng kan ti le, tusun ni hin kan hawng le, kan harsa em em le sum le pai khawm kan nei lo le, kan motor hawngnâk ding diesel tak ngial khawm MBSA hruaitu nih hawng kan tum piak si chu. Chubang hâwi tluk chun Aizawl ah registration ti sela OB ho nih tangka kan thawh le kan kal mai ngam. Bang hâwi tluk chun BCA hi chu ngâk a tling lo rawh si chu. Chu chu ka sim duh mi si le. Tusun ni hen MBSA chak tak hen an dîr le. Anmah lak hin lungngam tak hen BCA hi kan nghat asi ti kha kan theih u sela. Kannih ning zei khawm kan ti kha lo rawh. A min hen kan um chauh mi si chu. Nu ah kan mai lei hun zel ah thangthar nih BCA khawm an dîr mi. Registration khawm Firms and Society Mizoram ah an register hep rawh mi. A rang a bang hâwi mai hen an um hawng kan ti la ti kha kan vêng le, kan registration hi kan nungtir hram hram bâk si. Tu hawng in kum nih a thi rawh si. Registration hi ti ngâi mi si. Chubang hâwi chun BCA kan chak lo zia kha kanmah a ti mualpho khawm asi la, a poi hen ka theih chuang lo le. Chiang tak ah tuzân lei hawng mi tla nih hin BCA chanchin kha nan theih kha ka duh mi si. Tin, a panihnâk lakah chun ring hawlh chungchâng hi tuzân lei hin sim ka duh le. Bâwm hi kan tam lo em em le. Bangladesh ah an um le, Mizoram ah kan um le. Burma ah hin tâwm chun um mai thiam. Ram dang ah chun an um khawm ka theih lo ruah. Sikhawmsela kan ring hi a bang lo hret hret le. Chu chu zei vang kan ti chun kan umnâk a zir zel hen kan ring hi a dang mi si. Hi Sap chu an tam em em le. Sap ring hi a bang nung lo si chu. British Sap ring um le, America Sap ring um le, India Sap ring khawm um, a bang nung lo si. A rang ah me kan ti chun an hnam kha, Sap ring mangtu kha an tam vang asi mai le. Kannih khawm a ui ngâk hen tam ta sela Bâwm hi, kan ring chi hi chi hnih chi thum um kho si. Au chu kan theih a poimaw le. Kan Bâwm ring kha a hausak asi mai chu. Bang hâwi khan ring chi hrang hrang, hawlh chi hrang hrang um mi khawm hi kan pawm piak. Nang hawlh a dik lo, nang ring a dik lo, kan ti lo kha a poimaw le. Au chu chu kannih ring chu a original zawk, nannih ring original lo, a ti vêl kha um lo sela. Tusun ni hin kan na pawh kho chun a tâwk ti kha. Mi nih Bâwm hnam si lo khawmsele Bâwm lak a hawng lût duh hen chun lâwm tak hen kan pawm mai ding. Nang chu Bâwm si lo, nang chu bang hâwi mi si, kan ti ding kha si lo chu. Chuvang chun ram tin a um mi tla tê, a pawh tak a ring leh hawlh chungchâng ah khawm hin a thliartlangnâk hi um lo sela ti hi thungâi hen ka duh mi asi. Tin, a tawpbernâk ah kah chun Mizoram ah râltlân tam tak kan hawng le. Bangladesh thawk hen mi 2000, 3000 dâwn Mizoram ah râltlân hen an um le. An in leh lo kaltâk hen Mizoram ah an hawng le. Harsatnâk tam tak nan tawk ti khawm kan theih na le. Tin, Mizoram sawrkar nih khawm theihtâwp hen an changpi na le, an tlûnah khawm lâwmthu ka sim le. Tin, NGO chi hrang hrang, YMA tê, YLA khawm si ta sela. Tin, MSU te, MZP khawm si ta sela, kan Bâwm rangah thungâi tak hen tha leh zâng suah hen kan Bâwm unau tla rangah changpinâk hi theihtâwp hen an suah ngam le. Tuzân lei khawm hin an tlûnah hin lâwmthu sim ding tam tak BCA nih khawm hin kan neih asi. Chuvâng chun tusûn ni ah hin a râltlân tla tlûnah khawm theihtâwp tha leh zâng suah a, kanmah BSA nih khawm theihtâwp an suah tho le. Chuvâng chun theihtâwp suah zêl ding hen Mizoram sawrkar te, kan NGO chi hrang hrang te, student union te, zirlai pâwl zawng zawng te, Mizoram ah um mi tla tâwnah khan lâwmthu ka sim le, an theihtâwp ah an rangah tha leh zâng suah zêl ding khawm hen ka sâwmna mi asi. MBSA san sau seh, ka lâwm e. Kan duh lo awsûn ah lâwmthu simnâk hen thinchate pêk kan duh le, kan asa le hawng kut ko sela, hawng kut u sela. Kan president Stephen Rutland nih kan hawng lan piak sela, kan sâwm lai. A thurin hi ka rêl masa lai le, tutan hun pawimawh tak ah Bawm Culture Association General Headquarters Munlai nih an hun sungûr tak vawh hen kan telpi le, lâwmthu simnâk memento kan apat asi. Thurin kan rêl lai. Lâwmthu simnâk. Bawm Culture Association General Headquarters Munlai. Tlanglut Kût and 2nd International Bawm Culture Meet 2025. Thupi: Phun sunsak hi phun ngandamnâk asi. A hun: ni 30 Thlaram, ni 1 leh ni 2 Phalpi, 2025. A mun: Khawmawi, Lunglei District. A tangah, organize tu Mizoram Bawm Students Association, General Headquarters, Aizawl, ti a rîn asi. Lâwmthu simnâk memento ka lâng lai. Pu SC Ngol tunah lâwmthu. Kan ni lo va. Keini ai hian kan hnam pual chairman tuna in MBSA president hi kan hun pui chu ni sela, ani hian sawi sela ṭha tur a nia. Engpawh ni se, thu hma ka rawn nei hrim hrim duh a. A hmasain he kut Second International Bawm Cultural Meet 2025-a MBSA member tlang hrang hranga chenga lo kal te leh zirlai leh hnam tana kan thawhpui te, a hmasain chibai ka buk hmasa che u a. A kut hmang thei tura Pu Stephen-a leh a thawhpui te inpekna a zarah he kut kan hmang thei hi thinlung takin lawmthu ka sawi e. President chak tak leh a hun chhunga tiang ang kut han hmang thei tur leh Mizoram Chief Minister hial chah chhuak thei tur khawpa International Bawm Cultural Meet in han hmang thei tur hi Pu Stephen-a leh a thawhpui te inpekna vang a ni tiin tih ka hria a, an thawhrimna pawh a fakawmin chhuanawm ka ti hle mai. He kutah hian thupui ṭha tak in nei a, Mizoin ka thiam ang tawkin ka lo let ve a, hnam ngaihsak hi hnam damna a ni tiin ka hria a. Hnam damna a ni in tih hi, nangni Bawm hian in hnam in ngaihsak loh chuan tuin nge he Bawm hi, he Bawm hnam hi ngaihsak ta ang le? Bawm hnam a dam, Pathianin hnam min din chhan chu kan hre chiang viau awmin ka hria a. Hnam min din chhan chu ṭawng te a ni a, keini PZP ka ni a, keini pawh ṭawng kan nei a, kha kha Pathianin a min din chhan a ni a. Nangni leh keinina kan hnam kan humhalh loh chuan tuna tak ula, anmahni mai hian kan tawrhtir lo va, Zohnam pawl kan indin chhan chu eng harsatna pawh tawk ila Zohnam pawl hi hrui khat vuanin kan kal zel dawn a ni tih hi tunah hian, tun ṭumah hian ka sawi duh bawk a. A tawp berah chuan he kut hi ho lam taka hmang lo turin a kal khawm te ka chah duh che u a. Kal lam aia in haw lam chu hnam in chian leh zual theih nan ka duhsakna sang ber ka hlan che u a ni. Ka lawm ual. Pu Biro Sela lawm ual. Lâwmthu simnâk thil tete. A thu hi ka rel bak hrimhrim a le, lâwmthu simnâk, Joint Hnam Pawl Student Organisation, General Headquarters Aizawl, Tlanglut Kût le Second International Bawm Cultural Meet 2025. Thupi, phun sunsak hi phun ngandamnâk asi. Organized by Mizoram Bawm Students Association, General Headquarters Aizawl, a hun le a mun a rin tel bawk asi. Pu Vanlalfaklua. Hmasain MBSA program Tlanglut Kût leh Second International Bawm Cultural Meet chibai vek u le. A hmasain ka rawn kalpui te kha rawn dintir tawh tho nangin an hming leh an nihna te ka han sawi lang ve ang a, a rawn din hunah khawngaihin kut kan lo ben sak dawn nia. Lalawm tlang, Pu Lalawmpuia lo ding se. Helai hi awm a, ani hi General Headquarter Aizawl lamah kan Publicity Secretary a ni a. Chuan Pu Thangpuia lo ding bawk se. Pu Thangliana. Ani hi Lunglei MSU-a President ni lai a ni. Chuan Pu Johana lo ding se. Aw, ani hi MSU Lunglei Regional lamah tuna advisor ni lai mek a ni bawk a ni. Kha zawng kha ka rawn kal a. Chuan ka hmaah Pu Faka te, Pu HC-a te, hmun lai aṭang ten thu an lo sawi tawh a. Thu an sawi tawi tho nanga tawi tak si khan a kim hle mai a. Keimah bik hi ka vawi khat rawn kalna a ni tawh lo a. Amawh chu ka rawn kal hian Bawm program vanga rawn kal ni lovin hna thil ṭul danga rawn kal ka ni a. A kawng pawh ka rin aiin lo la ṭha a. Kawng thu lamah ka rawn lungngaihna, keimahni a awm a chhe awm mang e kan tih kha han kal chiah chuan tlan nuam tawk chiahin a lo ṭha a, a chhe lutuk lo tih kha kan report ni bawk se. Chuan First International Bawm Cultural Meet Hmunnuam-a kan neih ṭum khan khatah khan ka kal tawh bawk a, min la hre phak em aw ka hre lo a. Bawm program-ah hi chuan ka lang ang reng khawp mai a, khami ṭum kha chuan OB ka la ni lo va. Pu RB Lalmalsawma President lai ka rawn zui a, Secretary ka ni a, MZP lama Pu Sangzuala President a nih lai a ni. Chuan hmanni lawk khan Fresher Social leh zirlai ti ṭha chawimawina Aizawl lamah Bawm bawkin in buatsaih a, chutah chuan MSU hmingin thu tawi ka rawn sawi tawh bawk a. Chu chu Bawm bik program-ah chuan a lian thamah ka vawi thum rawn lanna a ni a, ka mikhual lo va. Mikhual ena min en a nih pawhin keimah rilruah chuan mikhual ang ka awm lo a ni tih kha kan sawi tel hmasa ni bawk se. Chuan ka thlen inah raltlan tih ṭawngkam a rawn hmang a, amawh chu pawi ti lo te an awm a ni mai thei. Tuna mi Bawm Bangladesh aṭanga rawn kal te hi kan tan ral an ni lo a, raltlan an ni lo. Kan unaute midang tana ral an nihna lak ata humhimna zawngin an unaute Mizo hnahthlak, Mizoram, an tan, tute tan pawha Jerusalem-ah inhumhimna zawnga rawn tlan mai chauh an ni. Chuvang chuan kan lo mikhual a nih pawhin, rei tak cham tur an ni emaw, haw leh mai tur an nih pawhin, hetah kan kiangah thlamuang takin an unaute kan nihna laiah lo kuangkuah thiam ang u tih kha kan sawi leh ni se. Khawi hmunah pawh awm ila, kan hriat tur hei hi, kan zavai tana kan hriat tur thil pawimawh deuh mai chu ram chuan ri a nei ni mai thei. Mahse, thisenin ri a nei ve lo, hnamin ri a nei lo bawk. Chuvang chuan USA-a Bawm leh helaia Bawm kha Bawm hnam tho an ni. Bawm hnam chu Zo hnahthlak chi peng pakhat an ni mai. Nachina PZP Joint Headquarter President Pu Faka pawh kha hnam peng chi khat mai a ni. Keini pawh kan ni vek. Tute pawh hi inzawt ila, tunge Mizo ti ila, Mizo kan awm lem lo. Zo hnahthlak hrang hrang, chi peng hrang hrang, peng hrang hrang kal khawm kha Mizo chu kan ni mai. Chuvang chuan a chi bila inlak ang zawng te a buai ṭhin a, a bikin Burma leh Manipur-ah, Manipur-ah phei chuan kum 5 vel ka han awm zet tawh bawk a, Bangladesh, Burma phei chuan ka vawi thum kalna min man nghe nghe Kawl sipaiin, ka dap zau ve viau a, chung ka kal tawhna keimah bika ka tawn hriatah chuan mani thil tih ṭhat loh man palh emaw, hnam dang lakah man palh te an lo awm hian, an hnam nihna an sawi lo thei si lo. Khang aṭang te khan buaina tam tak hi ho deuha lang hi rawn peng ṭhin a, rawn piang ṭhin a, ṭawng thluk inang lo avang te ringawt pawh hian unau kan nihna hi engmahin daidang suh se. Kan awmna lei, kan environment, kan himna leh kan seilenna zir zawka kan ṭawngkam hi a awnin a awn lo a ni mai. Kan zavaia ṭawng hman hi Zo hnahthlak ṭawng vek a ni tih kha hre bawk ila. Chuan lawmawm ka tih deuh chu hei Pu Stephen-a leh a thawhpuite, Mizoram CM meuh ko kal thei tur khawpa an thachakna tilang thei hi Bawm hming leh MSU hmingin lawmthu kan sawi leh ni se. Hetiang hruaitu ropui in nei hi, vawi engzat nge nangmahni in hriat tawh chinah CM meuh helai in ko kal tawh ka hre lo va. Kei chuan ka hriat theih chinah vawi khatna ni mai thei. Naktuk lamah rawn kal dawn a, chung hunah chuan tun aia tam zawk hi Bawm inunauzia lan nan helai lamtual pandal pawnah pawh ṭhutna leng lo khawpin kan hman a nih chuan kal khawm hram ang u. Amah rawn zuitute leh media aṭangte pawha mawi lehzuala kan lan theihna turin Bawm unaute kan chah nawn ni se. Engmah ka ti ve lo a, thu ngaithla tur ngawt emaw, zai ngaithla tur ngawt chuan ka kal lo vang e. Ka hna ṭul a tam si a, lo lamah emaw in lamah ka awm zawk mai ang tih rilru pu lo hram ila, tun hun hunpui a bikin a vawi hnihna a ni a, 2nd International Bawm Cultural Meet phei chu i ngai pawimawh lehzual ang u. Heng hun hi engtik nge kan hman leh dawn, tuman kan hre lo. Hruaitu tharte la rawn awm ang, mi chak tak awm changte awm a, mi chak vak lo awm changte an awm. Chung hunah chuan tun huna hruaitu kan neihte, hei Peka te pawh ni ang a, Pu RC-a te ho te pawh, Pu Steve-a chu President in nihna angin lo dah ṭha pawh ni ta ang ila. An chungah hian lawmthu sawi kan ba nasa hle a ni tih kha sawi lang tel bawk ila. Chuan rawn kal tawh lo tura inring kan ni a, nimin tlaiah dar 6-ah helai hmun ka kal dawn tih ka hre chiah a. A chhan chu President kha kal tur zawka tih a ni a, in hmu ang a kha. An loah pawh khan, programme sheet-ah pawh khan, kar leh maiah hian MSU chuan General Conference Hnahthial-ah kan nei dawn a, kan buai khawp mai a. Tun kar liam ta khan Inter College Quiz, UPSC, UPSC kha in hria ang a, live te in lo en em ka hre lo a. Kan hmang zo chiah a, ni khat hun awl kan neih chhungin nimin tlai khan OB kan ṭhu khawm a. Ka hman ber a ni ang chu, kei kha kal tura tihthluk ka ni a. Ka hman luat a, helai ka rawn thleng thei hi kei chu ka hman kha. Ka hman em a, lai ka rawn thleng thei ka lawm hle mai, hman lo ila ka rawn thleng dawn si lo ka ti nih chu. Chuan hringnunah hian vul chhung a rei lo va, i tun hun hi hun pawimawh i tan a ni zel a, i tan a nih mai bakah i nunphung, nei chezia, i khawsak zia te khan i kianga mite nihna tam tak a hril a ni tih kha hria ila. Mihring kan sual a, nungchang ṭha deuh pawh kan tih, kan ti a, kan tihbuai chuan, primary kan kal lai te, middle kan kal lai te in hre vek ang. Kha ṭawng tam lem lo leh nungchang ṭha kha kan tihbuai chuan nungchang ṭha deuh kha insual ve mai. Chuvang chuan ṭawngkam fimkhur ila, nun uluk ila, ruihhlo, zuk leh hmuam kan lakah hian a bikin fihlim tum ila, hei, Duhlian ṭawng hmang kan tih mai rualah hian naupang tea mual liam kan tam tawh. Chung laka kan fihlim theih nan chuan he kan naupan tet ata nu leh pate thu awia insum theihna kawngah hmanhlelh a pawimawh. Khua tlai hmain chung chu kan zavai atan a pawimawh a ni tih kha ram leh hnam humhim nan pawh hrisel ṭhat a ngai a, zirna kawnga hlawhtlin kan mamawh a. A bikin Central Service-ah ngat phei hi chuan Bawm aṭang hian mi 10 rual hi IAS rual te han nei ula, in chhawra in chhawr tur zia mai chu sawina phak lo zawk ang. A pawimawhzia hi kan kiangah an awm lo vang hian kan hre lo mai zawk a ni. Kei hi sawrkar hnathawk tawh ka ni a, ka â nge ka hre lo va. Sawrkar hnathawk chungin college-ah degree nei tal ka ti a. Tlai khaw hnuah college kan lut ṭha a, political science ka la a, degree ka neih hnuah MZP, ZORO, MSU, ECM-ah ka awm chho a, hnam veina thinlung keimah a lian nge ka hre lo a. Kha sawrkar hna kum tam tak ka lo thawh tawh kha kalsanin, tunah hian NGO-ah ti hian in hmaah thusawi turin ka la rawn ding a ni a. Mi tam tak, chhungkhat, a bikin chhungte tan phei chuan mi â nihna kan chang mek a, kan hlawh mek a. Amaherawhchu ram leh hnam tana ka ke pen ve theih tawh china ka pen tawhnaah ka la inchhir lem lo va. Manipur-ah te kan kal a, Bangladesh hi chu ka la thleng chiah lo a, kan chhehvel bikah chuan hemi Myanmar te kan kal zing a, chuan Haflong, Assam tih velah te. Chungah te pawh chuan hei Pu LK Vom te, chuanin ZORO President Pu Thanga teng te pawh kha a thusawi live-a va hmu phak ka ni ve a, naupang tein an tih hmain ka inchhuang hle a ni. Keimah bikah chuan, kan sawi leh lawk ang a, kei hi ka lan ang ka ni lo va, tlangval ka la ni a. Pu ti khan min rawn ko a, amaherawhchu tlangval ka la nih thu leh nihna an sawi loh kha chu tiin inthlahrung deuhin ka rawn sawi hnuhnawh leh ni se. Chuan engpawh ni sela, inunauna keimahni bikah englai pawhin awm se, lian reng bawk se thinlungah. Vawi khat, a hmun ka sawi lo ang a, ṭawng ka hman sual vanga thaha vau ka ni tawh a, chung zinga mite pawh chu in lo awm em ka hre lo va, chu chu hmun dangah daih a ni. Khami aṭanga keimah chuan thinrim letna, min thah tumtute laka thinrim letna ai chuan ka ṭawng sual vang a ni tia kha mite thinrimna tura thu ka sawi chhuahna aṭang zawk khan keimah chuan ka inhmu chhuak a. Chuvang chuan ṭawngkam fimkhur a ngaihzia keimah ka man chiang hle a ni tih kha kan sawi lang leh ni se. A tawp ber atan chuan in khua a hmun hma nuam a, khaw mawi nih a tling a, Burma rama Khawmawi te chu a Khawmawi hming a pu ni mai a, raltlanna hmunah, Burma te inkahna avangin silai te, bomb te tlakna hmun a ni a, helai erawh chu zalen takin ti hian pandal-ah security guard pawh awm lovin, police pawh awm lovin hun kan la hmang thei a, he Khawmawi hi a timawi leh zualtu chu zalen taka helai hmuna chengte leh palai rawn kal tena ka rawn hmuh dan hi a ni pakhat ber a, chumi chu a aia hlu awm lo, pawisaa lei zo lo ni tih kha ka sawi thei ni se. A tawp ber atan MBSA hruaitute, i ram leh hnam tan piah lamah in Bawm, a bikin in society tan theihtawp chhuahin lo vul reng ang che u. Ka lawm e. MBSA General hruaitu nih kan hawng thlah piak vangah lawmthu simnak, anmah chawimawinak te hen President nih, President MBSA awihtir lai le, pangpar ṭhi MBSA Khawmawi nih an awrhtir nak a si. MBSA hruaitu ho hi an awihtir zet la. Ka lâwm. Nula Rinpui tu na lâwmthu kan sim. A sawt kan ti maw? Ruah a sur si, kan lawi tho chiah lo bang ka thei le vang khan la pakhat kan ngai khawn la, mu kan bang la. Rinpui kha lâwmhai sa sak ding kan sawm khawn la duh mi. La pakhat kan hawng sak piak sa, tawk nak ding. Aw nimah hin kan zawng sa kan dir la le Lal biak nak hen hin kan ti tawk la a. Nula Rinpui kha pakhat la kan sak le kan ti tawk la. Rinpui a rem chang lo chun Zaite kha sak seh. Ram sa nang tawk ah Zaite zawh kan sawm la. Check zawk. Biak nak ah kan ding a, biak na kan sim ding si. Chun kan zawng sa kan dir la le biak na kan sim la le kan ti tawk la.